हे बड़े जने, हिया मने पनिया वनिया खतम होई कि नाई, काहे बढ़ता चला जाथा, जाथा थाह लगाए अउत्या। टवरवा वाले लइटियो काट दिया हाँ, कहा था अर्थिंग उतरी आई, लइटियो नाई आज 15 रोज से। मने हमार किया बौरा न बा, चला जाई बाढ़ी का थाह लगावे कि जोने बहि जाई। अरे बप्पा, ई माटी का डेहरी रहा हमरे घर मा, कुल डेहरी गलिके अनाज बहि गए। अजी जी, तू तो औरा हमरे लोग का ना अनाज पानी बहि गए हो, खेते मा हमरे लोग का धान काटे लायक होई गए रहा, कुल बूड़ी गए। अच्छा तब किरवा नइपलवा पनिया छोड़े रहा, तभी तो कहो धनवा छोट छोट रहा, भरती नाई लगाए रहन। येसों नइपलवा बादी मा पानी छोड़ी, जब कुल भरती लगाए भन। तब कइउ दाई पानी नाई बरसत रहा शुरू मा, तब खेत सींचन है, खाद डारेन हो, जब काटे के समय आए तो नइपलवा पानी छोड़ दीस, कुल बहि गए। अरे हमार माई मना कहा था कितना रोई, तोरे लगे आवे लायक नाहीं ही, नहीं। अरे घरा बहि जाई हमार जो चली आई बा। हाँ हाँ, जान पड़े, घरा बहे से तू बचा लेबू। अरे हमारे जीजी, हम तो बुढ़ऊ से कहत रहन कि दुई तल्ला घर बनवा लियो, कि जोने नीचे का सामान जब बाढ़ी वाढ़ी आवे तो ऊपर धरवा दिया करी, ये नाही दुई तल्ला घर बनवा पाए। कब से ऐसे खटिया पकड़े बैठी बाटी कि अब जो तनिको हाथ ढील भय और छुटा तो हमार खटिया बहि जाई। देखी थे जे गाँव मा होशियार रहा, तेकरे दुई दुई तल्ला घर बनवा दिया कि जोने बाढ़ बूड़ी आवे तो अपन सर सामान लड़के बच्चे धई दिया ऊपर, बचा रहे कुल, अब सरि जाई हमारे डबल बेड। अब यही लठिया लइके मारब या कहूरा, बस गिर जाबू चुई जाबू वही पनिया मा। दुई तल्ला कहाँ से लदवाई दी, तेतना रुपया धरे है? रह दे रे दखिनाही, कुछ ना बोल, नीको बोला तो बुढ़वन का बड़ा बेकार लागत है। अरे जीजी, दखिनहा बुढ़वा बड़ा हरामी बा, कुल बानी के, लइके जान परत हमारे लागी तो उठा ले जाए ऊपरा। अरे बहिनी, तू हर मुँह कह के बोला, नाइ तो बुढ़वा कही हमार चुगली करत ही। अरे यह बक्सवा ऊपरा धरवाई ले, तू जाए देखी तो और कुछ ना भीजत हो घर मा। हे ललकी, खींच रे बक्सवा। हाय रे बप्पा, हमरे झिनको के बप्पा के दहेजो वाला मोटरसाइकिलियो बहत है रे दादा। नरक होइगा। बहे द्यो मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल का चिंता ना करो, यहाँ दुनिया बहत है। अरे पकड़बू हाली बक्सवा, जान परत जोंक लाग गोड़े म। हाय रे बप्पा, जोंकियो ओंकियो आई नहीं। अबहीं तू जोंकी के चक्कर मा पड़ी हुई, यहाँ फेटार बगले बैठा रही, घबराओ ना। पकड़ो हाली। हाँ, हाँ, और घुसकाओ बड़े जने, और घुसकाओ। हिंची था। ए मोटकी, बक्सा रखावा करे, ई नाई कि बात बात मा भुलाई जा, केउ कुंडी खोल के जेवर गहना निकाल लिया। और हम जाइए और सामान देख ली ना भीजत भाजत हुआ है। ठीक है भला भाई, रखावा करब बक्सा, कहाँ मोटकी वोटकी कहा था। तू हूँ मोटकी कहे लाग्या। अरे तो आफत का मारा है तो जाने मन कहा का, यह कुल समय मा ऐसे नहीं करी। जात हो का? हाँ। अरे देख लिया कुचरिया बढ़निया और सुपेलवा उपेलवा। कुचरी बढ़नी सुपेला उपेला तोहार कब्बे न बहि गए। ये ललकनी हो, देख रे, कहा था कुचरिया उचरिया झड़ुइया उड़िया सुपेलवा उपेलवा तोहार कब्बे नहीं बहि गए, वो कुल बहि गए। अरे हमारे जीजी कुचरी बढ़नी के पीछे ना पड़े, इहाँ मनई बहि जाथा। जीजी, दुनिया बहि जाए, हमरे बुढ़वा नाहीं बही। जान बचाए चला हाँ, बैठा है ऊपर। काहे? सबका अपने जान का मोह होवत ह, तो हमहू अपन जान बचाइत है। अब बुढ़ऊ तो बड़ा खराब मनई बाटे, दुई चार साल का और मेहमान बाटे, जाते ने पनियम पर पर ला समनवा दिया हो। झट से ला ला दिया, यार, यार, हम ऊपर धरई। तोहरे बाप का, का दुई चार साल का और मेहमान है, अपन जान बचा लेबे दुई चार साल करती। हे ऊपर वाले, मोटरसाइकिल यही इतने दूर मा बहे खाली, ज्यादा दूर ना जाए पाई, नहीं कोनो लै ली। ये तो नइपलवा दहिजरा पुतवा तला पानी छोड़े है। ये दादा गिरबिन न भरत बुढ़वा गैस छोड़िस। अरे तो अपनिया बस मा है, कहाँ टट्टी फराकत कई दी। बुढ़वा वैसा करन वाई बा कि जाए के वही वरिया छपरा पर से लटक के वही ओर कहूँ कई लियो। अरे दादा, फिर से छोड़ दिन। अरे बप्पा, का खाए हो मरा मूस। अरे दादा हो, अब ये लंबी सांस लिहन, ससुइया रोके रहन बुढ़ऊ लगे जब तक रहन। ये दखिना, निक करी भली भात चली आयो, कस के बक्सा थामे रहो हमार दोनों जनी। हाँ, अपन खटिया वटिया छोड़ के आने का बक्सा थामे चली गई। अब बुढ़ऊ इतना बौरही ना, ये आने क बक्सा आई थामै, गहनवा रहा तो का करी? ए भली भाँत, थोड़े देर चुप रहो सब जनी, हम अपने अम्मा से बात कर ली। हेलो, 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 अम्मा, हेलो। हाँ अम्मा, अम्मा नमस्ते। हे जिज्जी पूछो, वहूँ बढ़िया है? अम्मा वहूँ बढ़िया है रे? हाँ? का कहे? बंधवा कटाए उठा। हे अम्मा, तब वहूँ आई लागत है। नाहीं रे अम्मा, ए छत पर बैठी है। बूड़ गहा सामान ये घर मा। हाँ, बक्सा उक्सा कुल धइलिए बाटी। अम्मा रे मोटरसाइकिल उकिल दहेज वाला कुल बहात है। जानाथै रे अम्मा, गोदरेजवा के अलमरिया मा पानी हलिगा, मुरचा उरचाइ के कपड़ा उपड़ा कुल सरिगा। का कहे? सरकार दी है? अरे तो कपड़ा वाला तो थोड़ो ना दी है सरकार। पैसा? खाली पैसा? हे अम्मा, सरकार से कह दे कपड़ा उपड़ा, अलमारी वलमारी, बक्सा उक्सा कुल सरिगा मुरचाई के, कुल दे दी है। अब भागो जिज्जी, सरकार अलमारी बक्सा कपड़ा नाहीं दी, खाली रुपया अउ थोरे गल्ला दे के ओत्ते होइहै। नाहीं अम्मा, कुछो नाहीं खाए है। मछरी ऊपर आइली यही पनिया मा अउ करपी बनवाए हो ही लेके मारि के, अउ उहै कोई भूज भरि के खा जात है साइत। चाउर कुटाए रहन, पिसान पिसाए रहन, कुल बहि गा, गाली वाली के सर घुल गए। हे जिज्जी, पूछो वहाँ लइटिया आवत है। अरे पूछो वहाँ ना, बढ़िया डेरा हो तो वहीं चला जाई हम। हैं, बुढ़ऊ के देखा अपने जुगाड़ मा है। हे अम्मा, ललका पूछाथी वहाँ लइटिया आवत है कि नाई रिया? आवत है। हे अम्मा, तो तुअरे जिलवा नीक हा। यहाँ तो लइटिया काट दिया है, कहाथा टवर क नीचे पानी भरा, अर्थिंग उतरी आई मारा, हमारे लोग के यहाँ लइटिया ना दियाथा अम्मा। ए अम्मा, देख, अगर गौंवा में केहू सरकार का फोन नंबर धरे होई, तो सरकार के लगे फोन लगाई के कहि दे कि कपड़ा लत्ता मेहरारून के कुल भीज गा, अलमारी सरिगै, बक्सा सरिगै, पेटी वटी। बतवाई दे रे अम्मा, पूरा खबर देवाई दे। का कहत है? सरकार का फोन नंबर केहू लगे नाई है? अपने ही देश का सरकार हो, केहू के लगे फोन नंबर ना रहे? जिज्जी, नाई दियोथा यहाँ सरकार वरकार केहू का फोन नंबर कि हर घड़ी सभै मिस कॉल मारी। सुने अम्मा, केहू नेता मंत्री अगर आए और मजा लेवाए बैठ के नाई मा, तो कही दिए कि हमरे बहिनी बूड़ाथी, उनका गाँव पूरा पानी मा बूड़ी गवा है और जाई के कुल चीज दियो जौन जौन नुकसान भा। ये मने कहाँ तक अम्मा केतना रोई। या जिज्जी ना रोओ, रोइबू तो तोहरे अम्मा के जियरा तोहरे ही मा लाग रही, नइहरे का मनई नाई ठौरी के रही है। अच्छा ठीक है अम्मा, हम रखीथा। हाँ हाँ ठीक है, अगर छत तक पानी आ जाए तो आ जाब तोरे लगे, तो चिंता ना कर। हे अम्मा, फोनवा का चार्जवा एकदम ओराए वाला हरिया, टुटुआथा मोबाइलिया। प्रधान के ट्रैक्टरवा मा बैटरिया मा लगाए दिए रहे तो चार्ज होई गया रहा। अब एकदम महसे ओराए वाला हरिया अम्मा, फोनवा नाई अगर पहुँची तो चिंता ना करे कि बहिनी बहि बूड़ी गै कहूँ, कहूँ नाई बहा बूड़ा, मोट हई, बहा लायक शरीर नाई है। हाँ रख अम्मा। अच्छा अम्मा नमस्ते। अरे कैसे तोहरे लोग दीदा का चप्पल हो, कहे रहन हम जाए लायक हो तो चला जाई, नाहीं अगर वहाँ ना बढ़िया हो, बतायु नाईं ना हमार नाउँ लिहू। अब बुढ़ऊ तू तो और अपने पतोहे के नइहरे जाए का, हमरे नइहरे जाबो। बड़ा तू होशियार हो। अरे जिज्जी बुढ़वा बहुत जान बचावत है, दो चार साल का और मेहमान बा और जिए जिए लगाए रहत है। ये बहिनी तो कहा दादा ऊपरा से नाई बरसत है ऊपर वाले। हाँ जिज्जी, नाई तो हमरे लोग भीज भीज जड़ा जड़ा जमुआई जावा जात। हे हमार वीडियो देखा वाले भैया लोग बहिनी लोग, जानत हो पानी भरी गहा जिला मा और टावर वावर खंभा उम्भा गिर गहा, बाबू बिडौवा नाई टाइम से पहुँच पावत है तो वकर कौनो गुन्ना ना करियो। हे बहिगा खटियावा। आहि रे बाप, बुढ़ऊ तू बड़ा खतरनाक हो, कहत रहो कि हम रोके बाटी खटियावा। गिर के बहि जाए कि ना, भीज गा, का के पर सूतब। या पूरा बुढ़ा टूढ़ा बड़ा हरामी, मने खटियावा छोड़ दे दखिनहिया। अरे डंडवा से तो रोके रहन, केतना रोकी। अरे बुढ़ऊ तो बोला लिए होते। ये लठिया ताने है, अब जहाँ फेंकब तहाँ तीनों जनी गिर जाबू पनिया। हे जिज्जी, बुढ़वा जरूरत से ज्यादा जवान बनत ह, मने हमरे तीनों जनी बलपटी आ जाई तो जीतिहै नाई। बताओ, अपने वीडियो देखा वालन का हाल चाल बतावत रहन कि टावर मा पानी भरि गा बा, लाइट नाई है, साइत आवत बा, गाड़ी मोटरे से लगाई के चार्ज भा कंप्यूटर मोबाइल कुल। बुढ़ऊ रंग मा भंग छोड़ दीन, बतावै नाई दीन। भैया लोग, बहिनी लोग, ये छत पर बैठी बैठी और का कही, बहुत रोवाई लागत है। सरे खतरा के निशान से ऊपर बहाथी। इन्वर्टर ओनवर्टर कुल बैठी गहा भैया, बैटरिया, मोबाइलिया, कंप्यूटरवा नाई चार्ज हो पावत है। बाकी तो कौन ना कौन तिरगी मा लगाई कब बिडवा हराई। हाय रे बापा, ई जिज्जी तोहार बक्सवा हथवा से छूटी गा। आई रे मोरी मैया, वही मा हमार जेवर गहना बा, बह जाए कि नाई। अपने वीडियो देखा वालन से बात करत रहन, तू बक्सवा छोड़ दियो वही बीचा। अरे हमारे जिज्जी, हम वीडियो देखा वालन का मुँह ताके लगेन त भुला बक्सवा छोड़ दिहन। हमार गलती नाई है जिज्जी। अच्छा, ई तो कहो खटियावा पर धरा बा, सुरक्षित है, बही नाई। हे हाँ जिज्जी, बड़ी भागदार हऊ, खटियावे पर धरा है। अब खटियावा पर लोड होई गहा, बही नाई। हे है ना, देखो बुढ़ऊ का, कस ताने है बंदूक। का रे, ताने नाई रहन, हथवा वैसे डायरेक्ट होई गहा भैया ठिकान। हे बहिनी रुकी जा हो, हम उनके लगे फोन लगाई, आवा बक्सा फिर से पकड़ावा। ना का पता बहिनी बहि जाओ, जेवर गहना है बउरहियो लोग। अरे हमारे जिज्जी जल्दी करो, ना का पता, सही बात है, अब कहूँ पानी का हलोरवा फिर से मारी तो सही बात है जिज्जी तोहार बक्सा बहि जाई, कोनो लै ली। अच्छा रुक जा, केउ जनी बोला ना, हम लगाईथा फोनवा। अरे बापा, ई चारजवा ओराई गहा रे दई, अब कहूँ हमार बक्सा सही ना पाई। अरे हमारे जिज्जी रुक जा, हमरे में तनी मनी चार्ज हा, हम लगाईथा। अच्छा बोला ना केउ जनी। हेलो, हेलो, हाँ बड़े जने, अरे दौरिया, बक्सवा हथवा से छूटी गा। हाँ, खटियावा पर धरा है, सुरक्षित है। दखिनहा का खटियावा गिरा और फिर वहीं पर जिज्जी का बक्सवा गिर गए और वही के ऊपर बक्सवा धरा है बड़े जने, अभी भीजा नाई है, फिर से पकड़ाई दियो ऊपर। हाँ आओ बड़े जने, हाँ फिर से पकड़ाई दियो। हाँ आओ, आवत है जिज्जी, आवत है बड़े जने, चिंता ना कर हमारे जिज्जी।